Јакшылар. Те кӧрӧр, бӱгӱн 2021 јылда баштапкы катап Венский симфонический оркестр концерт берет. Музеум-квартир деп микрорайон, мында кӧп лӧ музейлер, кӧрӧргӧ кандый да јараш. Кандый јараш. Вот, мен баштапкы беш рядта отурып алгам. Вот, эмди концерт кӧрӧрим. Јакшы јӱрӱгер, музыка уктурар.